Jak Remùs w gromadze z ksãdzã Pawłã sã zatacëlë na Wdzydzczich Wòdach i jak jich szandarzë òblégelë. Ò stolemach. Ùdbôł jem sobie wësedzec w ti dobrowòlny sôdzë w gromadze z ksãdzã, pòkąd òn sã tacëc bãdze mùszôł. Czasu miôł jem dosc. Żona i dzecë za mną nie płakałë. Króm tegò mie bëło ò nabranié widu, chtërnégò jô, biédny parobk z Lëpińsczich Pùstk, òd taczégò ùczałégò człowieka jak ksądz mógł jem sã nôprãdzy spòdzewac. A ksądz téż do mie òkazywôł wiarã i dobré serce tak, żem jemù òkna i dwiérze do mòji dëszë òtwòrził, jak jesz nikòmù, pòkąd jem żił na swiece. Ale mój towarzësz Trąba ni mógł wëtrzëmac. Rzekł òn jednégò dnia: Jegòmòsc i të, Remùsu, drëchù. Co prôwda, to nie grzéch. Pón Bóg mie nie stwòrził kretã, żebëm bez widu słuneszka we wątpiach zemi dukwił, ani wëdrą, ani bòbrã, cobëm przez wòdã do mieszkaniô wlôżôł. Czej jô tu czasã z wiédzą do pannë Klémë abò pò wikt wëdostôwóm sã na wësoczi brzég Zôbòrsczi i òd jałówców abò i òd wësoczi Bòżi Mãczi pòzéróm na ten òstrów, to mie sã ten Glónk zdaje grobã stolemów i mie sã robi straszno. Króm tegò bôczta, że jô żeniałi chłop. Tedë jô, nim naroscã szczeżelama jak rëbczi tegò jezora, mùszã sã stawic przed Herodã, chcã rzec, przed mòją niewiastą Trąbiną. Bò tak mie nakôzôł ksądz za pòkùtã na spòwiedzë, żebëm, czej ju jinaczi bëc ni mòże, przënômni co czwierc rokù stawił sã przed nią. Ej, bãdze to przeprawa, bãdze. We wãpsu móm zaszëti talôr, com gò na swiãtégò Jana òwinął w klónowi lëst, żebë mie sã trzimôł. Tim bëm mòże ji cwiardé serce zmiãkcził. Ale czë gò króm klónowégò lëstu zaniosã całégò, tegò jô nie wiém. Bò za cëż so kùpiã gòrzôłczi na dzyrskòsc i strzimanié nëch wszëtczich nôrzãdzy wòjennëch, chtërnyma òna tak sprawno robic ùmie: mietelôka, grôlczi, trãpka, łopatë, dzyrsztle, skrzënówka? I zwiesył głowã, a jął przemëszlac, jak to wiedno robił, czej mù bëło sã wracac do swòji białczi. Pò chwili meditowaniô westchnął i rzekł: Jô bëm i tak nôtërë wòdnégò szczura nie nabéł. Nick le ta wòjna, w chtërny Niemcë dobëlë, dała jim taką pòjugã, że kòscołë zamikają, a ksãżóm sã tacëc kôżą pò taczich kretowiskach jak to tu. Głupi Francëzë! Czemù sobie nie zapiselë mòji Trąbinë? Mietelôk w jedny, grôlka w drëdżi rãce, wiãcy bëłabë skórała niż całi Napòleón i jegò wòjskò. Ale żôl pò szkòdze nick nie pòmòże. A jô, biédny mùzykant, terô tã niepòtrzebòwóną sëłã strzëmac bãdã mùszôł na swòji skórze. Smielë jesma sã serdeczno z tegò jisceniô Trąbë, bò na cëż òn chłop, żebë sã miôł strachac białczi. Ale Trąba nie zwôżôł, le brôł na sã plecôk ze skrzëpkama i zawiesził swòjã trąbã. Tak ksądz pòzérô na niegò z ùwôgą, tej pòwiedzôł: Trąbò, czej ju chcesz naju òstawic, bë sã rozprawic ze swòją białką, miôłbëm do cebie jednã wiôlgą prosbã. Długò të tam gwësno nie wëbãdzesz doma, le pùdzesz nazôd grawac pò swiece. Jô bëm cë dôł lëst do jednégò człowieka. Miono jegò i przezwëskò stoji na lësce napisóné. Zańdzesz do Wejerowa i dôsz lëst w rãkã kòscelnémù przë parafijnym kòscele. Òn cë kôże zôs przińc i dô cë dlô mie lëst abò i paczkã zapieczãtowóną. To të mie przëniesesz. Na to Trąba: Jegòmòsc, jô znajã wejrowsczégò kòscelnégò jak Remùsa, bò jô co rok z kómpanią jakò mùzykańt griwóm tam na chwałã bòską. Òbtrąbiã drogã òd Lëpna jaż pò Wejerowò i bãdã niósł jegòmòscë lëst, jakbë to bëła frejkarta do nieba. Ksądz sã smiôł: Żebës le gò strzégł jak taczi frejkartë. I nikòmù gò nie pòkôzôł, ani nikòmù ò nim nie mówił. Bôczë, Trąbò, że wiãcy dobrëch lëdzy bë sã dostało do sôdzë, czejbë ten lëst do nich i wiédzë òd nich szandarzë dostelë w rãce. A tobie bë téż nie ùszło sëchim pãkã. Tedë, czejbës sã na to nie czuł, nie chcôłbëm cebie namawiac. Ale Trąba òdezwôł: Niech mie jegòmòsc ni mô za Mackòwi cela. To bë béł szpôs, żebë Trąba ni miôł taczi sprawë przeprowadzëc. Pitôjce le so Remùsa, jak jô no w Strzépczu szandarzë swòją gôdką òczë zamëdlił, chtëren chcôł złapac naszégò Remùsa. Ù smiésznégò Trąbë nicht nie bãdze szukôł wôżnëch lëstów, a chòcbë i jich szukôł, to jich nie dostónie. Dôjce lëst, a jô bãdã òb drogã griwôł jesz rôz tak wiesoło, wiedzącë, że jô naszim nieprzëjacelóm psotã zrobiã. Móm wiarã do cebie, rzekł ksądz. Ale żebë cebie białka swòjima ùbijczima nôrzãdzama tak nie òszkaradzała, co bës niechac mùszôł pòdróż, dóm cë dwa talarë. Jeden przëdôj do tegò, chtëren môsz òwiniãti w klónowi lëst, a białka sã ùceszi i bãdze lëdzkô. Drëdżi wëdôsz òb drogã na żëcé. Na żëcé mie nick nie nót, òdrzekł Trąba. Pòkąd lëdzóm nie zaroscą za karã ùszë, to mòja trąba i mòje skrzëpczi wiedno mie wikt i leżã wëspiéwają. A co zrobiã dobrą wòlą, zarwóną Bògù. Ale ksądz wëłożił Trąbie, że to ni żódnô zôpłata, bò tëli ni mô, żebë mù taką ùsłëgã zapłacëc. Ale to je dôrënk za mùzykã i dëtk na zôchãtã, jak to i czasã òjc dzecóm daje. A czejbë Trąba nie chcôł wząc tëch dwùch talarów, to bë i ksądz ni mógł mù dac swòjégò lëstu. Czej tak, to Trąba dôł sã namówic i szedł na rozprawã ze swòją białką. Dłudżi tidzenie ma tam sedzelë na Glónkù. Òb dzéń sedzelë jesma zwëczajno na wiérzchù òstrowù, a na noc schòdzëlë jesma w głąbiã zemi. Kòżdégò pòrénka panna Klema dała nóm wiédzã, czë mómë sedzec zatacony w jómie króla jezora, czë wińc na dzéń Bòżi. Tim znakã òbgôdónym bëło jedno wëstrzelenié ze strzélbë. Czejbë strzélëła dwa razë, tej to znaczëło nieprzëlewczi i nôkôz, bë sedzec w jómie cëszi kòta. Bò i w tëch daleczich òd swiata stronach namnożony pò wòjnie szandarzë i lesny wanożëlë gãscy niże przed wòjną. Lud rëbacczi wkół jezora wiedzôł, że na Glónkù sã tacy ksądz, chtërnégò szandarzë szukają, ale prôwdzëwi krëjówczi nie wiedzôł. A chòcbë ta jemù bëła wiadomô, to prãdzy bë te rëbë w wòdze bëłë gò wëdałë niże naszi lëdze. Płënãłë tedë dnie całé i tidzenie, gdze sma sedzelë na wiérzchù Glónka, pòd jegò wësoczima drzewama, wëcygniãti na trôwie lasowi, strzód kwiôtków i paprocë. Ze wszëtczich strón szklëłë kù nama wiôldżé wòdë, a przez dużą cëszã le chwilama dochòdzało gdzes z daleka to szczekanié psa na òbòrze, to pianié kùrona, to krzik jastrzãba nad nama, to tãpi klasniãcé wiosła ò bùrtã czôłna. Pòd tim mòdrim niebã, na samòtnym zelonym òstrowie, nabrôł jem do ksãdza Pawła ti wiarë, co dzeckò do òjca, i wëspòwiôdôł mù sã z mòjégò żëcô, òd pierszich chwil, chtërnem sobie wdarził z dzecynnëch lat, jaż do tëch dni, w chtërnëch na tim òstrowie Wdzydzczégò jezora Pón Bóg na nas patrził z wësoczégò nieba. Czej jem sã rôz jiscył, że widu mie nie delë, a miecz jem wëdôł sóm w rãce kòbiétë, òdezwôł sã ksądz Paweł: Miecz i wid. Widu le sóm nabrac mòżesz, a miecz sobie mùszisz ùkùc włôsną rãką. Nicht cë jich nie dô. A jak bãdzesz miôł miecz i wid, to bôczë na to, że nôtëra lëdzczégò karna je takô, jiże jesz w plecë cë kamieniama i òtrëtima strzałama mierzëc bãdą, czej jich pòprowadzysz na dobiwanié zaklãtégò zómkù. Czej wezdrzã na cebie, brace, płakac bëm mógł. Wiôlgą môsz dëszã, ale ji zemsczé òbleczenié taczé, jak ruchna swiniôrka na królewsczim òtrokù. A nawetk mòwë cë nie ùżëcził Pón Bóg, żebës mógł lëdzóm swòjã dëszã wëjawic. Chëba ten òdżin, co sã w tobie żôli, samim cepłã swòjim zagrzeje tëch, co mają przëjacelską tobie dëszã. A nie dôj wëgasnąc ògniu swòji dëszë, bò na darmò òn sã gwësno nie pôli. I broni gò òd zëmnégò chòpù tëch, chtërnëch z daleka straszą òmónë: trud, strach i niewôrto. Żelë Pón Bóg cë kôże w taczi pòstacëji chadzac pò swiece, chadôj i bôczë, że to, co robisz we zgòdze z dëszą twòją, dobré jesta i wòlą òpatrznoscë, chtërna swiat i lëdzy prowadzy do célu, chtërnégò lëdzczé nasze òczë dozdrzec ni mògą. A czej tak wierzëc i robic bãdzesz, ùbëtk i szczestlëwòsc jak piãknô pògòda w twòji dëszë mieszkac bãdą, jaż jã òddôsz w rãce Stwòrzëcela. Wëbawi zaklãti zómk. Dôj wòlã zaklãti królewiónce. Jak dobãdzesz, pòwiedzą lëdze, że stôł sã cud. Ale cëda zowią, co mili biédné lëdzczé òbrechùnczi. A jednak sã tak dzeje na drodze, chtërną swiat jidze kù swòjémù naznaczeniu, że przë kòżdim wôżnym kamieniu na lëdzczi drodze z kòcyma nóżkama z rowù wëskòcził cud i òdmienił lëdzczé òbrechùnczi. Czemùż bë naszô zaklãtô mòwa kaszëbskô ni miała wstac jak królewiónka i sadnąc na złotim trónie? Czemùż bë nasz lud kaszëbsczi ni miôł sã pòdniesc ze zemi jak zapadłi zómk? Tec béł czas taczi, że wiódł pòd swòjima grifama tësące wòjska, panów i ricerzi, że bieżôł pò mòrzu w tësące kòrabli pò cëzé brzedżi, straszny jakò wróg, witóny jakò przëjôcel. Że dzys sã krëje pòd dãbama jednëch kalwarijsczich gór, nié lëczba sprawi cud, ale dëch, chtëren w ti lëczbie zaklãti żëje. Tak mówił ksądz. A mie sã zdôwało, że naju òstrów sã pòdnôszô w górã wëżi a wëżi, żebë słowa te sã rozeszłë òd Rozewiô do Nôkle, òd Gduńsczi Głowë pò Stopienny Kam. Mòja kara òdpòcziwała na Zôbòrach, a jô nie mëslôł ò wãdrówce w swiat, bò jem òdmikôł dëszã na wid, chtëren tak niespòdzéwóno w krëjówce króla jezora mie zaswiécył. Ksądz Paweł pòmału przëwëkł do mòji gôdczi tak, żesmë mòglë rozmawiac swòbòdno. Ksążczi dotëgòwała nóm panna Klema z Kòscérznë, ale te ksądz mùszôł nama czëtac sóm. Jô gò ni mógł lózowac, bò nôpiãkniészé słowa i mëslë nabiérałë w mòji wëmòwie smiésznégò sztôłtu, jak piãkny òbrôzk w skrzëwionym zwiercadle. Nie pragnął jem jinszégò żëcégò, jak sedzec do kùńca na tim òstrowie za swiatã. Dnie płënãłë jak szklącé pôcórczi różańca, jeden piãkny jak drëdżi. Kòżdé reno òbùdzył nas wëstrzél z rãcznicë. To panna Klema dôwała nóm wiedzã, że mòżemë bezpieczno wińc z jómë na swiat Bòżi. Tej ma wëszedłszë z wësoczich brzegów Glónka z błodżim ùbëtkã w dëszë patrzëlë na dużé wòdë i biôłé brzedżi, łowiącë ùchã daleczé pianié kùra abò gwôr lëdzczi z òkòlnëch wsów. Bez mała co dzéń z wësoczégò zôbòrsczégò brzegù òdbiéżôł niewiôldżi czôłen, a w nim panna Klema. Czej tak w różowim słuńcu stojącë w czôłnie dłudżim wiosłã rozgôrniała wòdã, a złoti włos dłudżi jak snop spłiwôł ji na zawieszoną przez plecë strzelbã, chtërny kùńc wëżi głowë łiszczôł w słuńcu, to ji ùdôwało, jak młodi królewiónce tëch wód, chtërna swòjich pòddónëch òdwiedzô. Zabôwiała sã to dłëżi, to krócy, ale nigdë nie òpùszczała òrãdzë, żebë òdwiedzëc nasze pòdzemné jizbë i ùstawic na stole w ni pãczk kwiatów. Czej jesma sã rôz dzëwilë, òdrzekła: Tak mie na dëszë, jakbëm grób òjca mòjégò stroiła. Króm kwiatów znôszała ksążczi, chtërne z klôsztoru w Kòscérznie dlô ksãdza przësyłelë. Òd ni sã téż dowiedzelë jesma, co sã na swiece dzeje. A te nowinë corôz przëchòdzëłë gòrszé. W Kòscérznie, w Lëpùszu, we Wielu zamilkłë zwònë, a lud drżôł, bòjącë sã karë bòsczi. Jednégò dnia słuńce zaszło krwawé, a òdżin na niebie kłôdł sã na cëché wòdë jezora jak krew. Ksądz sedzôł pòd nym wiôldżim jasónã, chtëren swòjima kòrzeniama òbjimôł głãbòkò w zemi naszą krëjówkã. Pòkąd widu bëło dosc, czëtôł òn swój brewiôrz, a jak noc sadła pòd drzewama, zamknął ksążkã i zdrzôł na jezoro krëwianyma smùgama pòbiegłé, jakbë chcôł zgadnąc drogã, chtërną gò Pón Bóg pòprowadzy, czej wińdze z ti pùstczi. Jô leżôł tegò samégò na mechù lasowim, na tim że môlu, gdze sma z Trąbą mielë nã przigòdã z tańcëjącą kòpicą sana. Gwiôzdë pòmału wëchòdzałë na niebie. Noc òbjimała zemiã w swòjã władzã tak cëchò, jak matka drzémiącé dzeckò. I gwiôzdë łiszczałë w szeroczich wòdach jaż pòtąd, gdze z mòdrëch brzegów jezora scaną czôrną wërôstôł las. Strach mie jaczis zãbë strząsł, chòc wiodro cepłé leżało na lądze i wòdze. Ale pòczãło mie procëm wòlë trząsc jak ògrôżka, czej òd zôchòdu nad rąbã lasu wëpłënãła bieżącô pònad jezorã biôłô chmùra sztôłtu pòstacëji w dłudżim biôłim zgle z kòsëszczã w rãkù, z chtërnégò wërôstała na czwierc nieba długô kòsa. Znôł jô jã, bò jem jã widzôł, jak na pùstkòwiu za stodołą za mòjich knôpiãcëch lat klepała kòsã na niebòszczëka pana Józwa. Króm tegò jem jã widzôł dulczącą na zdradlëwégò pana we Zwadze, jak sedzała na stopieniach pałacu. Chiże płënãła nad jezorã, jaż mie z òczu zdżinãła za lasã, w czerënkù diszlë Fùrmóna na niebie. Nie rzekł jem ksãdzu nick, le przeżegnôł sã i zaczął mówic pôcerze. A czej jesma zeszlë na noc do naszi jómë pòd zemią, jesz we spik szła za mną ta smierc, płënącô z niebiwało wiôlgą kòsą górą jezora kù pôłni nocë. Na drëdżi dzéń jô sã ju doznôł, pò co òna niebã przeszła. Panna Klema, jak wiedno, przëbieżała czôłnã swòjim òd wësoczégò brzegù zôbòrsczégò i przëniosła lëché nowinë. Pò wsach na północ òd Kòscérznë straszlëwô chòlera zaczãła kòsëc lëdzy. Kara bòskô spadła na krôj, w chtërnym zwònë grac òprzestałë. Strach zapanowôł w sercach lëdzczich, że sã zamikelë w chatach, a pò drogach le ptôch i zwiérz dzëczi bezpieczno wanożił. Pòwiôdała panna Klema, że stôri lëdze przepòwiôdelë ju na pewno nadińdzenié Jańcëkrësta i kùńc swiata. Czej jem sã ksãdza ò to pitôł, rzekł òn: Z tim zdebłã widu, co gò nóm Pón Bóg ùżëcził do rozeznaniô, co złé i dobré, ni ma spòsobù pòznac dróg, pò chtërnëch òn prowadzy swiat do célu, jemù jedënie wiadomégò. Widzysz falã w mòrzu? Czë wiész, ò jaczi ląd òna ùderzi? Widzysz gwiôzdë na niebie? Czë wiész, czemù jidą pò wiadomëch drogach, w jaczi gòdzënie sã zapôlałë, a w jaczi zgasną? Wszëtkò w rãkù bòsczim. Ale jedno bëm cë rzekł z pewnoscą. Môłi wiarë są lëdze, co sã bòją, bë Jańcëkrëst dobéł nad Kòscołã. Òd dwùch bez mała tësący lat rosłë pòtãdżi na swiece i sã rozpôdałë. Ale òpòka swiãtégò Piotra jak stojała, tak stoji i stojec bãdze, króm wszëtczim bùrzóm, jak długò Pón Bóg nie dopùscy, bë w sercach lëdzczich wëgasła wiara w dobro, cnotã i dëcha. Znôw minãłë dnie, a nowinë ze swiata szłë lepszé. Zaraza nie wëbijała wsy całëch, a nad nasze jezora wcale nie pòstawiła straszlëwi nodżi. Czile tidzeni ju minãło, jak Trąba naju òdszedł, a ksądz gwësno òczekiwôł gò z niecerplëwòscą. Nasz pòczcëwi Trąba pewno wanożi sobie pò swiece, żelë białka, jak móm nôdzejã, zdrowò gò wëpùscëła we swiat. Ju kòsë zwònią na pòlach. A miejesz bëc przed swiãtim Jakùbã w drodze do kraju, gdze rządzą panowie katolëcczi, żebë przeczekac, jaż ten sztorm minie. Chcôłbëm, żebë Trąba ju sã zjawił. Bëło to prawie w pôłnié, a më dojôdelë òbiadu pòd wiôldżim jasónã nad naszą jómą. Panna Klema naju mòże przed gòdzynką òpùscëła. Tak tu niespòdzéwóno czëc sã dało jedno wëstrzelenié z flintë pò drëdżim. Nadstawilë jesmë słëch, bò dwa wëstrzelenia znaczëłë wedłùg ùmòwë òstrzegã przed nieprzëjôcelã i zdrzelë më na sebie pitającyma òczoma. W tim jesz rôz jak na pòtwierdzenié pãkłë dwa strzałë òd stronë Zôbór. „Nie przeléwczi”, rzekł ksądz. „Panna Klema strzélô nóm na òstrzegã. Schòwmë sã pòd zemią jak bòbrë”. Jô béł ti sami ùdbë. To téż jem chiże zbiérôł naju sprzãt do gòtowaniô, zasëpôł òdżin i weszlë jesmë wiadomą nóm drogą do naszi krëjówczi, zamknąwszë za sobą wiôldżi kamiéń, chtëren òd wnãtrzny stronë nawetk na żelôzny hôk sã dôł zamknąc tak, że jinaczi bë naju wëdostac ni mòglë, jak w spòsób, jak sã wëkòpùje lësa z jómë. W jómie dôł jem bôczenié, żebë w kùchni nie bëło dëmnégò ògnia, zasëpôł jem zôrzewié z wiôlgą starą. I tej weszlë jesmë do naszi jizbë, w chtërny na stole jesz stojałë swiéżé kwiatë, przëniesoné dzysô przez pannã Klemã. Òb czas dłudżich tidzeni, co smë tam mieszkelë, ksądz wëkrił, że niebòszczëk król jezora, chòc schòwóny pòd zemią, mógł nié tëli kù Zôbòróm, ale i w stronã Pląs widzec, co sã na jezorze dzeje. Sedzącë przë naszim kòminkù pòd kòrzeniama jasóna zdzëwiło gò, że króm widu, co z górë szedł, jesz òstrô plama sã kładła na czôrną żelôzną platã ògniska. Wezdrzôł w górã i ùzdrzôł we wëtrëpiałi rurze drzewa wësok pòwieszoné ùkòsno zwiercadło, a naprocëm jemù durã w drzewie. „Przëniesë le zarô zwiercadło z jizbë”, rzekł ksądz, „a òbôczisz cos”. Jak jô przëniósł zwiercadło, tak ksądz je pòłożił pòd ną widną plamã na place, a jô ùzdrzôł w nim òdbijający sã sztëk jezora i brzegów pląsczich. „Mądri to béł i przemëslny człowiek ten król jezora”, rzekł ksądz. „Czë të ju ùwôżôł, Remùs, że te luczi z naszi jizbë kù Zôbòróm robioné są z wëkùmónëch łzymków wierzbinowëch, wbité we wësoką łóżmã nadbrzegòwą, gdze bë ledwie pòdlôzł kòt, wëpùscëłë ze sebie wietwie, chtërne je terô zakrëwają jak gãsté brëwie lëdzczé òczë. Luczi z jizbë òn dorobił z dôli, a òczennice do tegò, żebë gò czasã wid nie zdradzył. Tak òn na òbie stronë wiedno widzôł, czej chto nadjéżdżôł”. Terô nama sã sztëka króla jezora przëdała dobrze, bò gwësno panna Klema dwa razë dwùch strzałów na darmò nie wëstrzélała. Tak ksądz sôdł przë lukach kù Zôbòróm, a jô przë ògniskù nad zwiercadłã. Ale nick sã widzec nie dało, le jesz rôz słabò ùczëlë jesmë dwa strzałë. „To ju pewno jak amen w pôcerzu”, rzekł ksądz, „że dzéwczã strzélô na òstrzegã, bò na darmò bë prochù nie psëło”. Mielë jesmë dwiérze òd jizbë do kùchni òdemkłé dlô lepszi rozmòwë i kòżdi z nas zdrzôł ze swòjégò placu jak żôłnérz na warce. Raptã ksądz zawòłôł: „Jadą!” Pòbiégł jem do luczi i widzã. Wòdą midzë Zôbòrama a nama bieżôł czôłn dużi. W nim dwùch lesnëch w zelonëch ruchnach robiło wiosłama, a trzecy stojôł i trzecym wiosłã czerowôł. Na przédny ławce sedzało dwùch szklącëch szandarów trzimającëch dłudżé giwerë midzë kòlanoma. Òni jachelë prosto midzë brzegã i òstrowã, ale jak dojachelë naprocëm jałówców, tej zawrócëlë òstro kù Glónkòwi. „Z taką armią òni jidą na jednégò ksãdza”, ùsmiéchnął sã ksądz Paweł. Ale më terô wiedzelë, że òni naju szukają. A ksądz sã do mie òbrócył: „Remùs, jidz le do zwiercadła przë kòminkù. Mòże tam drëgô armiô jedze”. Widzôł jem, że na wòdze nick sã nie rëszało. Ale na brzegù łiszczałë szôłmë i gùzë szandarsczé. „Aha”, pòmëslôł jem sobie, „ti òd Zôbòr naju najadą, a ti òd Pląs pilëją, żebësmë jim nie ùceklë. Terô sã pòkôże, czë schòwa króla jezora je pewnô”. Przez luczi w jizbie wërazno widzec bëło, jak òni nadjéżdżają. Wnetk rozeznelë jesmë sëté i wąsaté gãbë szandarsczé i cemno òpôloné słuńcã lica lesnëch. Blëżi brzegù òni nóm zeszlë z òczu, ale czëc bëło, jak lądowelë i wëszedłszë z czôłna, narôdzelë sã. Rzekł ksądz: „Terô nóm nick nie pòmòże, le zdac sã na wòlą bòską i sedzec cëszi kòta”. Pòszlë jesma terô do zwiercadła przë kòminkù. Stąd terô bëło widzec, że trzë czôłna rëbacczé bieżą kù nóm wòdą, w kòżdim pò jednym lesnym i jednym szandarze. Snôdz nicht z rëbôków jich przewiezc nie chcôł. „Terô òni sã rozsëpią pò całim òstrowie i naju szëkac bãdą”, pòmëslôł jem sobie. Sedlë jesmë terô na ławie przë kòminkù i żdelë jesmë, co sã stónie. Dzywné to jednak bëło czëc i słëchac, jak nad głową przesladowcë tupią i sã nawòłiwają, a czim dłëżi, z tim wikszim bezpiekã sedzec i kù reszce rągac z nich w dëszë. Mijałë dłudżé gòdzënë. Tupòt i gwôr to nachòdzył krótkò, to ùcëchôł na dłudżi czas. Kù reszce pluskanié wòdë i stukòt wiosł ò bùrtë zaswiôdczałë, że jadą. Kòmùda nocnô ju ùsadła na jezorze. Ani zwiercadło, ani luczi nie zdrôdzałë nóm, czë wszëtcë òdjachelë, czë téż òstawilë jaką wartã. Tak më tedë, dzãkùjącë Bògù za òpiekã, zjedlë jesmë chleba i zëmny strawë, bò jesmë sã nie wôżëlë nawetk na wãglach gòtowac. Noc przeszła bez żódny przigòdë, a reno, czedë jesmë òdecknãlë, czekelë jesmë próżno wëstrzałów òd brzegù. Minãło pôłnié i jesz znakù nie bëło. Ale jak ju nachòdzył czas pòdwieczórkù, tedë jem ùzdrzôł, że sã pôli na kraju jeden samòtny czerz, stojący w strón òd gromadë jałówców. „Cëż to bë mògło znaczëc?” – pitôł sã ksądz. „To jô wiém” – rzekł jem. „W zôbòrsczich rodze pôlący czerz wiedno znaczi nieszczescé. Zapôlił gò chtos ze Zôbòr, żebë dac wiédzã, że zle i że naszi nieprzëjacele pilëją jezora”. I minął jesz jeden dzéń i jedna noc, a tu niżódnégò znakù òd pannë Klémë. Ale człowiek przëwëknie do wszëtczégò. Widzącë, że naju nalezc ni mògą, jãlë jesmë so na wãglach gòtowac cepłą strawã i miec sã dobrze. Całima dniama czëtiwelë jesmë terô ksążczi, sedzącë przë lukach naszi jizbë, żebë miec wezdrzenié na jezoro. Béł to ju czwiôrti dzéń naszégò zamkniãcô pòd zemią, czej kòle pòdòbiadu ùczëlë jesmë granié. Zarô mie rëszëło, a mòże to Trąba? Za długą chwilã w łoża naszégò widu wjachało czôłno z trzema rëbôkama i jedną białką. Króm nich w czôłnie stojôł pò prôwdze Trąba i z łiszczącym swòjim nôrzãdzã przë gãbie dął z całi mòcë na wòdã i lasë. Ale w naszą stronã òni nie zawrócëlë. Gòrzi, bò òd brzegù wëbieżôł drëdżi czôłen z dwùma szandarama i zaczął jich gònic. Widzec bëło, jak rëbôcë sã włożëlë we wiosła, bë jim ùjachac. Ale czej szandarze, wëcygnąwszë giwerë, strzélëlë jim nad głową, a jaż sã rozległo, dozwòlëlë jim nańc. Béł z daleka czëc jazgòt i wadzenié, czej òba czôłna stanãłë òkòma sebie, ale kùńc béł taczi, że szandarze zawrócëlë do brzegù, pùscywszë rëbôków swòją drogą. „To béł Trąba” – rzekł jem do ksãdza. „Pòznôł bëm gò pò graniu, ale jem téż pewny jegò ùrodë”. „Mie sã téż tak zdaje” – rzekł ksądz. Ale jak òni naju pilëją. Szkòda, że smë sã nie òpatrzëlë lepi w żëwnotã, bò smë wczora zjedlë òstatny gleń chleba. Bùlew i solë mómë jesz na czile dni, rzekł jem, bë ksãdza pòceszëc. A zdrój wòdë płënie w naszim mieszkaniu. Wãgli je dostali, żebë jegòmòscë harbatã ùgòtowac. A òni chëba przez miesąc całi òblëgac naju nie bãdą. I żôl mie bëło ksãdza, przëwëkłégò do wëgòdë. Bò jô, jak jô, mógłbëm béł żëc chòc całi rok w krąg le bùlewkama i solą. Pòd wieczór tegò dnia niebò pòbiegło chmùrama, a nim cemnô stała sã noc, ju deszcz gãsti jął bãbnic pò wòdach tak równo i òchòtno, jak òn to robi, czej sã na dłudżé padanié szëkùje. Brzedżi jezora schòwałë sã za gãstą dôką. Wòda stanãła jak w baleji, a pò ni bąblama grzechòtałë czãsté krople, chtërnyma chmùra sëpała jak gradã. Tak wilczô pògòda dodała nóm òdwôdżi zapôlëc swiéczkã w naszi jizbie, przedtim zamknąwszë i zawiesywszë dobrze nasze môłé òczennice. Przed spikã zwëkle jesmë długò rozmawiac, a lepi rzekłszë, ksądz mie òpòwiôdôł z dzejów kaszëbsczich, a jô pitôł i słëchôł. Ale na tim nie kùńc. Widzącë mòjã pragniączkã widu, dłudżima wieczorama rozwijôł przede mną wątk dzejów mëslë lëdzczi. Terô jô nôpierwi rozmiôł, co znaczëłë słowa ksãdza Lepińsczégò, czej mie przëjimôł do pierszi spòwiedzë: Dac tobie miecz i wid. Tec pierszé parmienie widu, jaczich mie tu w ti cemny jómie pòd zemią ùżëcził dobri ksądz Paweł, z pòczątkù mie òslepiałë jak ògnie môłni w cemną noc. Ale czim dali òn mie prowadzył pò drogach, chtërnyma Dëch Bòżi wiedze dëszã lëdzką do dobrégò i do prôwdë, tim barżi òczë dëszë mòji przëwëkałë do nowégò widu, w chtërnym swiat przëbiérôł dlô mie jinszą krôsã i nowé sztôłtë. Tim spòsobã ju drëdżi rôz w żëcu swiat mie sã òdmienił. Pierszi rôz zrobiła to królewiónka mòjégò serca, chtërna mie pòkôzała swiat we wszëtczich krôsach tãgòwëch na daleczim, biédnym pùstkòwiu za lasama. We widze, jaczi mie zapôlił mój dzysdniészi nôùczëcél, nie bëło nëch pësznëch krôs z nëch młodëch lat, ale za to òn mie prowadzył biôłim widã pôłniowégò słuneczka i wëswiécył drogã, chtërną mógł jem mëslã swòjã prowadzëc za rãkã włôsną drogą. Taczé mëslë chòdzëłë mie pò głowie, pòkąd ma tam sedzelë nad naszą swiéczką i słëchelë na bãbnienié deszczu pò wòdze. Deszcz i dôka na jezorze kładłë sã nóm cãżôrã na dëszë tak, że długą chwilã sedzelë jesma naprocëm sebie, nie rzekłszë słowa. Kùreszce zerwôł milczenié ksądz. Remùs, jakò gbùrsczi syn, com chòdzył za studeńcczich lat z flintą pò pòlu, wdarzã sobie, że nawetk zajk nie ùbãdze w taką pògòdã pòd krzã, czej mù na nos kapie. Nié tëli szandarowie i lesny, co naju pilëją. Nôlepi terô bãdze, czej legniemë do spikù, jak naszi przeslôdowcë, chtërny gwësno pò chëczach rëbacczich terô drzémią. I mie ju téż grzészk mòrził, ale wiedno mie bëło, jakbëm mùszôł jesz co òpòrządzëc, nim legnã, alem nie wiedzôł co. Łómôł jem so głowã, zeblôkającë sã, czemù to mie pòkù nie daje, jaż mie sã przëbôczëło czôłno z rëbôkama i z naszim Trąbą, chtërno dzysô reno z mùzyką przëbieżało i miało pòd zôbòrsczim brzegã nã przeprawã ze szandarama. Terô jô sã dobrôł, czemù mie dëch nie dôwôł bezpiekù. Tec Trąba, chòcbë pòd òpieką deszczu i dôczi chcôł sã do naju dostac, ni miôł żódnégò spòsobù, bò wiôldżi kam béł òd naszi stronë na hôk założony. Tak ma sobie ùdbelë jesz żdac na Trąbã. A jô, nie czekającë, szedł i òdłożił wiôldżi żelôzny hôk, chtëren trzimôł jak zôsuwa nasze dwiérze na swiat. Tej òdemknął jem gò, bë sã rozezdrzec. Ale deszcz klepôł głosnym grzechòtanim pò jezorze, chòc widzec gò nie bëło, bò noc nadprzërodzenie cemnô òkrëła swiat. Wrócywszë do naszi jizbë, rzekł jem: Trąba, chòc jem gò niejeden rôz widzôł bòjącym, jednak mô wiele w głowie przemëslnoscë i mòże bëc baro dzyrsczim, czej tegò nót. Jô jem ti ùdbë, że czej gò jaczi dëch nie wëstraszi, to òn dzysô nańdze, bò lepszi òrãdzë nie bãdze miôł. A że òn chce do naju, tegò òn dôł nóm dzysô wiédzã swòjim granim. Mòżesz miec prôwdã, rzekł ksądz. Dôłbë Bóg, żebë tak bëło. To pòżdôjma jesz na niegò, żebë le nie zabłądzył w ti cemny nocë. Ò to jô sã nie strachóm. Znaje òn te wszëtczé knieje jak rëbôk jaczi. Przed latë, czej jesma zaczãlë w gromadze wanożëc pò Kaszëbach, òn tu nalôzł òd razu drogã na Glónk. Òn jã i dzysô naléze. Gwësno òn téż je w zmòwie z nima rëbôkama, a ti gò w taką pògòdã pòdwiezą. Ksądz wezdrzôł na zégark. Tec nawet jesz ósmi ni ma. Tak to milą deszcz i dôka. Béłbëm dôł dzesątą. To żdôjma chòcbë do pôłni nocë, bò i jô so rozwôżił, żelë Trąba w taką pògòdã do naju sã nie przekradnie, w jinszą mù bãdze baro zëmkò. Żëwëch òn sã nie strachô, ale wszelczich dëchów dobrëch i złëch òn sã srodze bòji. Króm tegò wierzi òn we wszëtczé pòwiôstczi lëdu rëbacczégò ò topielcach i ò stolemach i dlôtegò sã bòji. W tëch pòwiôstkach, rzekł ksądz, je wiãcy prôwdë, niże më, lëdze dzysészi, wierzëc chcemë. Co sã tëczi na ten przikłôd stolemów, to nôùka ju dokôzała. Baro dôwno temù, w czasach, z chtërnëch żódnô pisónô pamiątka na nas nie przëszła, żił na kaszëbsczi zemi lud stolemów. Żelë òni mòże z ùrodë nie bëlë tak wiôldżégò cała, jak lud nasz pòwiôdô, to równak w prôcë swòjich rãk òkôzelë sã prôwdzëwima stolemama. Ùzdrzisz gdze rôz kamiéń wiôldżi jak chëcza wieskô, w pùstim pòlu abò na rozestajnëch drogach, bôczë, że nen dôwny lud stolemów gò tam pòstawił. Dzëwùjesz sã, jaczim spòsobã naszé òkrãgłé òstrowë, zwóné stolemkama, pòwstałë? Ùsëpôł je na wòdach nen dôwny nôród stolemów. Taczi ten dzél Glónka, na chtërnym më dzysô sedzymë, i nawetk jóma, chtërna naju krëje, wedłùg pòwiôstczi pannë Klemë są dzełã stolema, chtëren w dôwnëch czasach minionëch stwòrził sobie tu pòsôdłowié. Le dzywno je to niewiedno, że taczi dzyrsczi lud wëdôł na swiat pòtómków, chtërny, prôwdã rzekłszë, dzysô są niewòlnikama cëzëch panów. W taczich rozmòwach minãła nama gòdzëna jedna i drëgô, jaż mie sã òd razu zdôwało, że cos szlapie w gónkù do naszi jómë. Ale nim jem sã dobrze doczuł, stôł sã za dwiérzama rëmòt i nico srodze zmòkłégò wpadło do naju i zawòłało: „Niech bãdze pòchwôlony Jezës Christus, nawetk w tim mòkrim kretowiskù. Nie ùrzasnijta sã, to le je Trąba, ani żóden topielc abò przebrzëdłi szandara”. Jakżeż ten biédny Trąba wëzdrzôł! Ruchna mù bëłë przëlgłé do skórë, a z nich cekłë całé strużczi wòdë. Do szëji miôł przërzeszoné dwa pakùnczi. Jeden z przódkù, drëdżi z tëłu. Te òn nôpierwi òdrzesził i pòłożił na pòdłodze. Przëzérelë jesmë sã jemù bez słowa, bò i naju kąsk wërzasł swòjim raptownym pòjawienim. Ale òn sã strząsł jak òpadóny pies i rzekł: Jegòmòsc. Móm lëst. Le dzëwiã sã, żem òd tëli wòdë mòwë nie wëzbéł, jak te niemòwé rëbczi w jezorze. A jak sã czegò mòcnégò nie napijã i ruchen nie zeblokã, to w wajich òczach tu sã przemieniã w szura wòdnégò. Drëżã całi òd zëbù. Jak nie òdtajã kąsk przë ògniu, tej zdrewniejã, że bãdzeta mògła ze mie déle krajac. Pòjcë wejle, Trąba, rzekł ksądz i scëskôł mù rãkã. Bóg cë zapłac za tëli fatëdżi. Biéda bãdze, jak tu òdżin robic, czej z brzegów pilëją. To téż nie trzeba taczégò ògnia, bë na nim wòłë ùpiec. Nakładzë le, Remùs, spòro nëch drewnianëch wãgli do piécka w kùchni, a jô je dmùchã czã rozżôlã. To nie dô niżódny ùnë. A cepło sã stónie kòle ògniska jak w piekarnikù. Jô sã na tim znajã. Jegòmòsc niech dlô ùtcëwòscë òczu nie zdrzi, jak jô zeblokã te mòkré ruchna z grzésznégò cała. A Remùs mie òb ten czas w tëch scanowëch szafach wëszukô kawał deczi abò kòżëcha, co bëm so szlafrok zrobił. W scanach jizbë, za drewianyma zasuwama, krëło sã tëli schówk, że më jich dotëchczôs nawetk wszëtczich nie przepenetrowelë. Trąba wiedno pòwtôrzôł, że tam sã nalezc mùszą bùdelczi dobri gòrzôłczi. Ale nóm żódnô jesz do rãkù nie wpadła. Za to nalezlë jesmë czile kòżëchów dłudżich i krótczich. Tak jô wzął dużi òwczi kòżëch i skórzany pas dlô Trąbë. Òb ten czas wãgle sã rozżôlałë, że òd nich naszô kùchniô i jizba nachłëpałë sã cepła. Trąba, wëcygnąwszë z czeszeni bùdelkã, zeblôkł mòkré ruchna i òwinął sã w kòżëch, chtëren mù sygôł do piãt. Tej pòcygnął rôz i drëdżi z bùdelczi, strząsł sã i rzekł: Terô jô le na tëch drótach nad ògniskã pòwieszã mòje ruchna do sëszeniô, jak to pewnie i niebòszczik król jezora czënił, bò na cëż bë je miôł. Tej jesz rôz pòcygnã z ti flachë, a móm nôdzejã w Bògù, że krew mòja sã òdgrzeje i nie bãdã rëbą. Ej, Remùs, żebës të wiedzôł, co twój drëch wszëtkò strzëmac mùszôł, to bës të gwësno zapłakôł. Ale terô mie ju cepło. Pòjma do jizbë, a të przënies waru, co sobie w nëch grónuszkach pò królu jezora ùwarzima ny ksãżi arbatë. Bò to je trënk dobri. Jô móm całą paczkã z Wejerowa w dôrënkù. W jizbie rozpakòwôł Trąba swòje pakùnczi i wëdobéł z nich spòri kam cëkru, masło, czile czełbas i bòchënk chleba. Nareszce pòdôł ksãdzu baro grëbi i cãżczi lëst, òwiniãti we wòskòwóné płótno. Wëdobiwającë te rzeczë, wëzdrzôł jak gwiôzdka w swòjim kòżëchù, chtërna dzecóm na Gòdë przënôszô pòdarënczi. Przë tim chwôlił i gôdôł: Ni ma nad królewiónkã jezora. Czej jem trzë dni nazôd zaszedł na Zôbòrë, jiscëło sã dzéwczã baro, że wama tu nie dostónie jôda. Ale jak gò dotëgòwac, czej òd Zôbór i òd Plãs pilëją ti zelony i czerwiony nieprzëjacele. Chcelë òni ji wząc strzelbã, ale zlãklë sã równak, czej jim rzekła, że jakò jesta córką króla jezora, tak smiercą padnie, chto sã òdwôżi. Czile z nich jednak pamiãtało, że z ji òjcã nie bëło żartów, tak tedë sã ùmówilë, że ji strzelbã òstawią, czej przëmówi, że strzelac nie bãdze, pòkąd òni bãdą pilowac Glónka. Bò òni, wej, szukają za jegòmòscą. Pò rëbacczich wsach ju sã rozgôdało, a mùszôł chto z nich pòdsłëchac, bò naszi bë żódną miarą nie wëdelë. Czedëm kanął na Zôbòrach, zarô pòdeszedł do mie jeden ze szandarów, ale jeden z tëch stôrëch, co mie znają i wiedzą, że wanożã òde wsë do wsë. Ten mie pitôł: A dokąd to? A dodóm, rzekã. I na tim mie dôł pòkù. Ale nocą më ùradzëlë z panną Klemą. Nie chce mie do głowë, żebë z ni miała bëc pózni takô białka złô jak mòja Trąbina. Żebëm zaszedł do Kòscérsczich Wdzydz abò do Czôrlinë, abò do Gòłunia i tam zadôł sobie òrądz z czile rëbôkama wòdą do Wiela. Bò wiedzec wóm trzeba, że òni zakôzelë jezdzac na Glónk nawet pani tegò òstrowù. Kò ten òstrów słëchô do Zôbór, ale nawetk pòdjezdzac zabronilë rëbôkóm. Wierzą bò mòckò, że tu je ksądz zatacony, chòc was nalezc żódną miarą ni mòglë. Jô zrobił, jak më so z panną Klemą ùdbelë, a w Kòscérsczich Wdzydzach nalôzł jem trzech rëbôków i jednã białkã, chtërny na termin sądowi do Wiela jachac mielë. Z nima jô sã zabrôł w drogã. Mòje trąbienié wa pewnie czëła. Miało to bëc na pòcechã wóm, zakòpónym w tim kretowiskù w tim mòmeńce miłim i cepłim. Ale mùzyka mie scygnãła zarô na kark nëch pilëjącëch psów w kãsach. Strzélelë nawetk, czej jesmë jim ùńc chcelë. A jak sã do nas dostelë, tej jeden z nich, co ùmiôł pò pòlskù, zaczął wrzeszczec: „Pò cos të trąbił?” „Bò mùzykańt”, òdezwôł jem. Na taką òdpòwiédz òn kąsk zgłëpiôł tak, że jô mógł na òdlew pëtac: „A pò cos wa strzélôta, czej wòjna sã skùńczëła? Ti lëdze tu jadą na termin do Wiela i pòkôżą wóm nôkôzë. Mie ze sobą wzãlë, bëm sã prãdzy dodóm dostôł.” Tak òn òbezdrzôł nôkôzë, a tej mie pògrozył: „Të, ptôszkù niedowinny, gwësno jes trąbił na tëch, co sã tam”, i pòkôzôł rãką na Glónk, „zatacëlë. Ale dokazac jô cë tegò ni mògã. I cë pùszczã. Bò dlô tëch tam tak a tak ju ni ma retënkù. Wiéce, za 2 dni, a nôpózni za 3, nadińdą dwie wiôldżé kanónë, chtërnyma më ten przegrzeszony òstrów wëwrócymë na rãbë. Chòcbë òni sã tam trzë piãtra głãbòkò w zemi zatacëlë, më jich wëkùrzimë jak kretów.” Bëwszë na pòczątkù ti przigòdë dobrégò dëcha, nie lëchò jem sã wërzasł, jak mie nen miech łoju ò nëch kanónach spòmnił. Jak wa mëslice, jegòmòsc, czë òni bë sã na taczi gwôłt òdwôżëlë? Ale ksądz sã smiôł. Ò to le so kłopòtu nie robi, Trąbò. Na òdwôdze do złégò jim nie zbiwô, ale na to król prësczi ni mô kanónów, żebë miôł wòlã nima strzelac do òstrowów i lëdzy we włôsnym kraju. Na to sami Niemcë bë nie pòzwòlëlë. To le bëło rzekłé na strach, bò jednak béł ùdbë, że sã òd was ò nëch kanónach dowiémë i sã jim dobrą wòlą òddómë. Kamiéń mie ze serca spôdł, rzekł na to Trąba, bò jô so ùwôżôł, a chtëż jich tam wié? No jak òn mie tedë ò nëch kanónach spòmnił, tak jô ùwôżôł za swój òbòwiązk dac wóm wiédzã, nim òne nadińdą i was wëkùrzą jak lësów z jómë. Króm tegò, panna Klema mie kładła na sëmieniu, żebëm wama żëwnotã zaniósł, bò sã srodze ò to kłopòtała. Rzekną mie szandarë, czej sã òd naju òdczepilë: Żebësta sã nie wôżëła pòdjachac pòd Glónk w nazôdny drodze, bò më bãdzemë pilowelë i waju wszëtczich zatranspòrtérëjemë do sôdzë w gromadze z tima, co sã tam zatacëlë. Tak jô sã òb drogã ùmówił z rëbôkama, żebë tam w knieji zabrelë dwie chòchle i pùscëlë mie na nich, pòd kòżdą pôchã jedną, na wòdã, jak bãdzemë jachelë dodóm w nocë. Na szczescé spadła dôka deszczowô na wòdã, a wartôrz z brzegù zôbòrsczégò, chòcbë so òczë wëpatrził, ni mógł nas widzec, jak më cëchikòta pòdbieżelë pòd òstrów. Snôdz tak Pón Bóg chcôł. Tak rëbôcë mie pòdwiozlë krótkò brzegù, żem wëskòcził, òbeszedł òstróżnie do rëchawégò kamienia i wlôzł. Z dołu mòkri, z wiérzchù mòkri. Brrr. Żebë tak wiedzec, gdze niebòszczëk król jezora mô swòje bùdelczi z gòrzôłką schòwóné. Dôł òn nóm rôz z Remùsã jakò léczi na ùrzas tu na tim Glónkù taczi gduńsczi wódczi ze złotã, że jesz dzysô sã mùszã òblizawac, czej spòmnã. Wstidzëłbës sã, Trąbò, taczégò łakòmstwa, rzekł ksądz. Gòrzôłka nikòmù na zdrowié nie wińdze. Bòże, bãdzë miłoscëwi mie grzésznikòwi, rzekł Trąba, ale jô jem słabi człowiek, a mòcną w piãscach móm białkã. Dobrze jegòmòsc mëslôł, jak mie dôł dlô ni negò talara. Jô gò pò prôwdze zaniósł w gromadze z tim drëdżim w lëst klónowi òwiniãtim. Mógł jem sã spòdzewac, że mie przëjmie dobrim òkã, ale òna, jak ji dajã w pòkòrze dëszë 2 cwiardé talarë, na mie: A të, pòwsënogò, pijôkù nicpòti, kùliż të mùszôł przetracac pieniãdzy, czej cë jaż 2 talarë zbiegłë? No i sprawa pòszła jak zwëczajno. Słowa, piãsce, mietelôk. Bôczącë, że móm dlô jegòmòscë nã sprawã z lëstã do Wejerowa, béł jem w ti domòwi wòjnie srodze ùstãplëwi, cobë mie nóg nie sczidła. Co mie sã téż przë pòmòcë bòsczi ùdało. Tak to i je na swiece, że z chłopã, chtërnémù białka dobëdô, nicht lëtoscë ni mô. Procëmno, smieją sã z niegò. Tak i jô, a nawetk ksądz, smielë jesmë sã z biédnégò Trąbë. Ale òn sã ò to na naju nie òbrazył, le cziwôł głową. Jegòmòscë chroni dëchòwnô sëczenka. Ale të, Remùs, pòżdôj le, jak të płakac bãdzesz, czej cebie ùwãdzą jak mie, chtëren jô do dzysô dnia nie wdarzã sobie, jaczim spòsobã jô mógł w to nieszczescé zalezc. Ale rągac ze mie? Piãkno to nie je. Czej jem tëli wòdë z górë i tëli z dołu nabrôł, a króm tegò tëli strachù przeszedł, bë sã do waju dostac. Jaczégò strachù? Pitôł jem sã Trąbë. Jegòmòsc pòwié, że to babsczé bòjenié. A Remùs mô tam próżną durã, gdze ù lëdzy strach sedzy. Kò równak wszëtcë rëbôcë tu w krąg wiedzą, że niebòszczëk król jezora jesz dzys, jak za żëcô, chòdzy pò pòlach i lasach i jezdzy z flintą pò jezorze. Jedna białka z Gòłunia, niosącô kaczkã na przedanié do Kòscérznë, naszła gò tidzéń nazôd w Juszkòwsczim lese i tak sã ùrzasła, że òstawiła kaczkã i drawò nëkała dodóm. Ale na wieczór kaczka bëła na òbòrze. Cëż bë to bëło, czejbë òn mie béł drogã zastąpił przë kamieniu, chtëren je dwiérzama do tegò kretowiska. Dobri dëch nikòmù nick złégò nie zrobi, rzekł jem. Wiém jô, że to béł dobri człowiek, le baro nieszczeslëwi. Ale czemù bë ni miôł lubic pò smiercë trilów, czej òn je żëjący lubił? Nigdë nie zabôczã negò żartu z kòpicą sana. Bòże, dôj mù niebò wieczné. Ale czejbë òn tak na ten przikłôd béł tam przë kamieniu zaczął przede mną tańcowac w sztôłce chòjeczczi, topielca abò krôsniãca, le tak na swòjã krotochwilã, smierc bëm béł dostôł. I to jesz pòwiém, żebë tu nie bëło jegòmòscë i cebie, Remùs, za żódné skarbë swiata bëm tu w ti jómie nie wësedzôł ani pôcerza. I òbwinął sã lepi w kòżëch pò królu jezora, jakbë gò zyb strząsł. Tej wstôł i szedł do kùchni, nibë to sã przë ògniskù ògrzewac. Ale jô wiedzôł, że òn zazdrzi do swòji bùdelczi. Za chwilkã òn sã do naju wrócył i tak pòwiedzôł: Wëmòcził jem sã dzysô jak sledz na sobòtã. Dlôtegò bëm gwësno co zjôdł z darów pannë Klémë. Tak më sã ùszëkòwelë wieczerzã. Na daleczich zwònicach wielewsczégò kòscoła ju wëbiła 12, czej ksądz sã przeżegnôł i pòwiedzôł: „Terô, bracë, zmówmë pôcérz i pòjmë spac”. Ale Trąba dodôł cëchò: „A jutro jô spenetrëjã wszëtczé scanë za gduńską niebòszczëka. Bò szkòda bë bëło, czejbë szurë wòdné i rëbë niemòwé miałë wëpic taczi szlachetny trënczi”.